Indonesia, besar juga, lebih gila berarti. Iya. Ai ngaso na hitu, hitu. Yo. Ai le mesen momang dite ho'o tong nga. Kira perlu ta ite leka di sia. Iya. Nenggitu kaut jaong dia, tanda ding ga, nenggitu jaong na, perlu tala jaong na, itu berarti momang, mesen momang hitu ga. Leka di sini leka. Yo. Yo. Ibu ya, tidak marah, sangkan dulu ingat, jaong ya. Tingkat yang natas ya, tuak. Yo. Ya, mesti kita bae harus na. Nah, ini perlu juga kita main na. Oke, perlu selesai. Tuak, nah. Yo. Yo. Ai jaong na momang tau. Jaong na ya, mergi salan, ite le mesen kami ngaji ka putih kami lupa. Yo. Nenggitu kole jaong ni sempu mah ngang ya, tapi putih itu. Iya. Nanti toe kurang momang tau. Yo. Iya. Yo, kapu kira. Iya, orang. Woi, bapak itu yang